अरे परेशान कर दियो थने, ई थारा डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लाई। ले चल पकड़, अबी हाल थारो नाम लिखे नू, चल। राम राम। राम राम। लो, ये सब डॉक्यूमेंट्स लो, देखी लो, सगळा डॉक्यूमेंट्स ले आयो हूँ। तो तमारो नी होएगा यार। क्यों? कल वो तमारो कही है कि तमारा नाम से ट्रैक्टर, तो तमारो नी होएगो। असो है क्या? हाँ, असो है। अरे यार, मैं तो बची है यार। तो हम कई नी कर सकता। अरे अंकल जी, कई ही गयो? अरे आई बबलू ही गयो। हैं? यो कई अरे होय? आई लव यू ही गयो। अरे यो होय कई? अरे यो आँख ना सूजी की आँख ना ही, आँख आईगी नी? अरे इका आई फ्लू कई है यार। आई फ्लू कई है? हाँ, ने पंचायत में कई आया? अरे यहाँ की जगह वो कराना आयो थो नी वो। कई? लाडली बहना में। वो तमारो थोड़ी होगो, तो आंटी जी को होगो। अरे आंटी जी का लायो थो। अच्छा, अच्छा, तो कई होयो फिर? अरे वो कई कई हो यार, चार दन को दौड़ी रियो ने कई कि तमारा कने ट्रैक्टर है, तो वी करी नी रिया यार। अच्छा, वा ट्रैक्टर वाली प्रॉब्लम आई री है नी तमारे? इतनी सी समस्या? हाँ। तो एक काम करो, अपना कने यूं भी 4 बीघा जमीन है, वो ट्रैक्टर यूं भी घर पड़्यो रहे, तो ट्रैक्टर बेची दो, तो सस्ता भी बेची दो। हाँ तो? यानी 1000 रुपया आएगा, इना पैसा में काम कराया करो जो। या बात भी सही, 1000 रुपया महीनो आओगो अपना। हाँ, वो बेची दो ने, ट्रैक्टर वाला करे लो काम या के का। तो कोई होय थाई निगाह में बुला ट्रैक्टर खरीदने वालो। भेजो करण दा का। लो सर, अब तो कर दो, अब तो मने ट्रैक्टर भी बेची दियो। यार अंकल यार, अरे यार अंकल यार, सॉरी यार अंकल। ए? सॉरी, सॉरी। क्यों, कई नी क्यों? अब जो नई स्कीम निकली है लाडली बहना योजना की, जो स्कीम चली है नी अपनी, शिवराज मामा ने जो योजना निकाली है, उनी योजना का तहत यो है कि जो फॉर्म ना भरी रिया है, उनका फॉर्म ना भरी रिया है, जिनका घरे ट्रैक्टर है। हाँ। मने ट्रैक्टर भी बेची दो रे दादा, कई करे सबने, कई छुट्टियां बनाया करे हमारे सब किसान ना के। अरे यार, भारी करी। तम यहाँ पे बैठा यार, ये तो लोग यार, ये रोना गाना बाहर करो तम यहाँ से, अगला नंबर आए तो। अंकल जी, कियो थो कि नी कियो थो? क्या स्कीम बताई कि ट्रैक्टर बेची दो, लाडली बहना में ही जाएगो, वो तमारो ही गयो कि नी ही गयो? अरे, अरे, भगी का भूत था, तब तो मारो ट्रैक्टर भी कोई जो